اتھا ملو خطرناک صورت حال پیدا ہوئی ہوئی ہے۔ اے خادم آباد بازار نی مین روڈ ہے۔ ادھروں پیپاں دے اپروں پانی جائی رہیا ہے، اے وی پیپاں دے اپروں پانی جائی رہیا ہے۔ اگے وی صورت حال ایہی ہے؟ اگے وی اے صورت حال ہے۔ اس تو زیادہ ہے یا اس تو تھوڑی ہے؟ اس تو زیادہ پانی ہے۔ اے کہ صبح نے ٹائم اے پانی اتھا تک سی ہے، کیونکہ اتھا فیر نشان لگے ہوئے۔ ہن تے سلو پانی ہوئی گیا، صبح بڑی سپیڈاں نال پانی آ رہیا۔ اے اس طرح راستہ سی ہے، جیہڑی بنتی وی ہے اس ویلے بن۔ گوڈیاں تک تو پانی آئی گیا اتھا۔ کیا صورت حال سی ہے صبح، اس تو زیادہ سی ہے یا؟ زیادہ سی ہے۔ ہن گھٹی گیا؟ اگر منجھاں وی اساں کنی اچھاں نا تاں او اتھا بہ جاسن، او آخسن کہ اے بن ہے جی، اتھا ہی بہو تے اتھا ہی نہاؤ۔ اے کسا جاسی ہے؟ عوام اساں ہن ٹریکٹر ٹرالیاں منگوانیاں پیسن یا جہاز منگوانا پیسی یا پھر ہی جاسی ہے۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ سو ایک اور برانڈ نیو ولاگ وچ ہوئی گیا ویلکم۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو اور جتھا وی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو ہے۔ اج بارش لگی ہوئی ہے بہت ہی تیز، بہت ہی تیز۔ جدوں نیاں بارشاں ہوئی رہیاں نا، اس طرح نی بارش کدے وی نہیں ہوئی جس طرح نی اج بارش لگی ہوئی ہے۔ اج ہر طرف تباہی مچی ہوئی ہے، گھراں نی تے تباہی ہے ہی ہے، باڑیاں نی وی تباہی ماری ہوئی ہے۔ اتھے وی ہر جگہ پانی ہی پانی ہویا وا۔ بہڑی نی جگہ وی تباہی ماری وی ہے، اتھے وی پانی پانی ہویا وا۔ گتاوا اسی بایا سی، او وی ہن پانی بنتا ہوا۔ اے وی سوچنی آ کہ میں اسی کھاں یا پیاں، کیاں کہ اے وی پورا سوپ بنتا ہوا۔ باقی بکریاں ہیاں اندر، انہاں کی ہن کھولنے نا ٹائم ہویا وا سی، بارش لگی ہے، ظاہر ہے ہن او باہر جانے نے قابل تاں ہے کونی۔ اے اندر ڈکیاں ہوئیاں، اے ہن دروازے نے اگے آ، اس دروازہ بند ہی کیتا ہویا۔ باقی اس دروازہ بند ہی کیتا ہویا۔ اک تاں بروٹی آدھا ہے، باقی دو ترے پچھے ہیاں، او آرام کری رہیاں، سکون کری رہیاں۔ صبح نی بارش لگی ہوئی ہے، ہر جگہ تلکن مچی ہوئی ہے۔ اتنی وی سمجھ نہیں اچھنی پئی کہ بندہ پیر کتھا رکھے۔ گیٹ کھولنے ہاں تو اے ویکھو ہے تساں، گراں نی صورت حال کہہ ہوئی ہے۔ اس وی اپنے راستے بنائی کندے پانی ہے۔ پچھے جے بارشاں ہوئیاں سن، اتھا بھرائی کیتی سی، اے جگہ دوبارہ بہنا شروع ہوئی گئی ہے۔ ادھروں جگہ ٹھیک ہے، پر ادھروں ساری جگہ بہی گئی ہے، کیونکہ پانی اپروں ادھر اچھنا ہے۔ تاں آئی گئے ہاں خادم آباد بازار۔ تے اے خادم آباد بازار نے روڈاں نی حالت ہے۔ اے روڈ پانی نال فل بلاک ہوئی گیا۔ او پچھوں برساتی نالا آئی رہیا، او وی اینڈ لیول پر لگا ہوا ہے، تاں اس نا پانی اے سارا روڈا پر آیا۔ اس برساتی نالے نی گہرائی تقریباً 6 سو 7 فٹ ہے، سارا ہی فل ہویا ہوا، اینڈ لیول پر آیا، بلکہ او ہن ابڑی تے باہر آئی رہیا۔ اتھوں جیہڑی اگوں صورت حال ہے نا خادم آباد پلی نی، اس نا پانی وی روڈاں نے اپروں ہی جانا پیا۔ اے آلموسٹ سارا فل ہویا ہوا۔ اے نالا او اپروں اچھنا ہے کنڈوڑ آلی سائیڈ سروں، ادھروں بہنا بہنا اتھا خادم آباد اچھی ٹہنا۔ اے صورت حال ویکھی کنو ہے کہ کتنی ناسازگار حالت ہوئی وی ہے اس ویلے۔ اے سارا پانی اتھوں گزری تے اگے جائی رہیا ہے ڈیم وچ۔ اے نا ایکسٹرا دیوار اس نے اپر بنائی ہے تاکہ پانی اپر نہ اچھے۔ اگر اے دیوار نہ ہووے تاں پانی روڈاں نے اپروں جانا ہووے۔ اتھے پچھے جا پلیاں بنائیاں اس نے۔ اے برساتی نالا اگے جانا ہے ڈھوک ککڑیاں وچ۔ اس نی صورت حال وی تساں چیک کرانا۔ اتھا صورت حال آلموسٹ ہی فل ہوئی ہوئی ہے، اس نی تے گہرائی اس تو وی زیادہ ہے، پر پانی اینڈ لیول پر لگا ہوا ہے۔ اج سوں تقریباً 15، 16 سال پہلوں عمر فاروق نا حادثہ جیہڑا ہویا سی نا، او اسے پلی پر ہی ہویا سی۔ او بارش نا پانی اس پلی نے اپروں گزری تے جائی رہیا سی، تے او اس نے وچوں گزرے سن، جس نی وجہ سے انہاں نی گڈی اتھوں رڑھی نا تے ڈیم وچ چلی گئی سی ہے۔ او اس وچ انہاں نی شہادت وی ہوئی گئی سی ہے۔ اج وی سیم ٹو سیم صورت حال اوہی ہے جیہڑی اج سوں 15 سال پہلوں سی ہے۔ پچھے جا اتھے پلیاں نویاں بنتیاں سن، اس نا بورڈ وی ادا لگا ہوا ہے۔ ترے سو چار پلیاں بنتیاں سن، اس نا پانی سارا روڈاں نے اپروں جانا پیا۔ خادم آباد بازار نال رابطہ گرائیں سوں منقطع ہوئی گیا۔ اتھا مارن گیا تباہی، بہت ہی تیز اتھوں سیلاب جائی رہیا، بہت ہی تیز سیلاب جائی رہیا۔ اے خادم آباد بازار نی مین روڈ ہے جیہڑی اساں کی جوڑنی ہے خادم آباد بازار نال، پر او پلیاں وی بھرن گئیاں، اس نا پانی وی روڈاں نے اپروں وی گزری تے جائی رہیا۔ بہت ہی بری صورت حال ہوئی ہوئی ہے اس ویلے، بہت ہی بری صورت حال ہوئی ہوئی ہے۔ اتھا اگے بہت ہی بڑا گراں لگا ہے۔ اس نا راستہ واحد اے ہے، ہور کوئی راستہ کونی ہے۔ اگر بارش کھلی جانی ہے تاں پھر تاں ٹھیک ہے، گھنٹے دو بعد اے تاں ٹھیک ہوئی جاسی ہے۔ پر اگر بارش اسے طرح ہی لگی رہنی نا تاں پھر سوچو وی نا کہ اے راستہ کھلسی ہے۔ او گراں بلاک ہویا ہویا، بند ہویا ہویا۔ بہت ہی بری صورت حال پیدا ہوئی ہوئی ہے۔ اے خادم آباد نے برساتی نالیاں نی صورت حال ہے۔ پلیاں اتھا بنتیاں سن نویاں کہ بندہ اتھوں ایزیلی گزری تے لگا جاسی ہے بارشاں نے دیہاڑیاں وچ۔ پہلی بارشاں چ ہی اے پلی فیل ہوئی گئی ہے۔ السلام علیکم۔ اللہ نا شکر، سا سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ دعا کریو اگو۔ پچھلے دیہاڑیاں اے پلیاں بنتیاں سن اتھے ترے سو چار، کہ بارشاں دے دیہاڑیاں چ عوام اتھوں ایزیلی گزری جاسی ہے۔ تے بنائیاں وی اسے وجہ سوں گیاں سن کہ بارشاں دے دیہاڑیاں بندے کی پریشانی نہ کرنی پے۔ اج بارش آئی ہے پہلی، تے صورت حال پتہ لگی گئی ہے۔ اور بڑا سارا کچرا پڑائی کر دے۔ کچرے کی وجہ سے ہے۔ کچرے وجہ سے کوئی خراب ہے۔ اے تاں پچھوں رڑھی دا آیا نا۔ پچھوں بندہ رڑھی دا آیا۔ کیاں کہ بارش نا پانی اچھنا پیا بڑے دوروں۔ بڑے دوروں بنا لیا۔ اے کسا جاسی ہے؟ عوام اور بھی جاسی ہے۔ عوام سا ہن ٹریکٹر ٹرالیاں منگوانیاں پیسن یا جہاز منگوانا پیسی یا پھر ہی جاسی ہے۔ اے سو کس طرح آئے ہو پاروں اس طرح؟ میں تو پار تو سو بازار سا۔ سو بازار سو؟ جی۔ تو ہن جاسو کس طرح؟ میں تو رہنے ہی بازار۔ اچھا، بازار ہی رہنے ہو۔ اگر پار جانا پئی جائے تو سوچو ہی نہ۔ او پاپا پار رکی گیا۔ پاپا، چھال ماری تے ہن اچھو۔ پاپا ہور میں نہ اچھا، میں ہن اتھے ہی کرساں، انتظار کرساں، پانی لہے تے پھر راہ رہساں۔ تے پانی اے سوچو وی نہ لہسی ہے کہ بارش دو سو ترے دیہاڑے رہسی ہے۔ اج جیہڑی بارش ہوئی نا، تے اس تو بعد اے صورت حال ایہا جی بنی گئی ہے۔ اگر ہور کچھ دیہاڑے ایہا جی بارش رہی نا، تے پھر ماڑے خیال ملو تباہی مچسی ہے۔ پچھلی جیہڑی اساں پلی تساں چیک کرائی نا، اس نے اپروں وی پانی جاسی ہے۔ اس نی جیہڑی گنجائش رہی گئی تقریباً فٹ 2 فٹ رہی گئی، اس تو زیادہ کونی ہے۔ توڑو توڑ روڈاں پر پانی اس طرح جانا، اتھا اک صرف پلی ہے، باقی دو پلیاں اگے ہیاں، اتھا جیہڑی صورت حال ہوسی نا، او وی اسے طرح ہوسی۔ اگر پہلی پلی پر صورت حال ہے، باقی پلیاں جیہڑی صورت حال ہوسی نا، او وی سیم ٹو سیم اسے طرح ہی ہوسی ہے، کیونکہ او پلیاں جیہڑیاں ہیاں او اس تو نکیاں ہیاں۔ سب سے بڑی جیہڑی پلی سی نا، او ایہی سی ہے۔ اللہ خیر، اللہ خیر، پاپا ہور کچھ کرسن ہے۔ پاپا ہور میں نا رکی جان، پر او آخنے اتھی جانا اساں، شارٹ کٹ راستہ ہی ہے، تو اساں اتھی جانا، ہور کدھروں جانا وی نہیں ہے۔ میں پٹاکن ہی نہ جان پاپا ہور۔ اللہ خیر، اللہ خیر۔ تو رائی جان چنگی گل ہے۔ میں سمجھیا اے گیا نہ گیا۔ او تاں چلو پلین جگہ ہے اتھا جیہڑا نا زیادہ کوئی پریشر بننا ہے اس جگہ۔ میری لتاں مضبوط ہیاں۔ ایک بار چاند تے ہوئے۔ اے عوام سا ویکھی کنو ہے کہ کسا اچھنی پی ہے۔ بارشاں نے دیہاڑیاں چ اہلا سسٹم ہوئی جانا۔ میں پاپا کی سائیڈ ماری رہا، پر سا سائیڈ نہیں ماری ہے۔ نہ، نہ، سائیڈ کتھا مارنی سی، پانی بہت زیادہ ہے نا۔ ادھروں پیپاں دے اوپروں پانی جائی رہا ہے وی، پیپاں دے اوپروں پانی جائی رہا ہے۔ اگے وی صورت حال ہی ہے؟ اگے وی یہی صورت ہے۔ اس تو زیادہ ہے یا اس تو تھوڑی ہے؟ اس تو زیادہ پانی ہے۔ اگے اس تو زیادہ ہے؟ زیادہ پانی اوپروں جائی رہا، دو پاسے اوپروں جائی رہا۔ اچھا، او وی اوپروں جائی رہا، کیونکہ اتھے بنتیاں سن ترے پلیاں۔ آہو۔ اے تاں پلیاں فیل ہوئی گیاں فیر؟ ناکام ہونے پے، تو پانی برداشت نہیں کرنے پے، اجے تو اتنی زیادہ بارش وی نہیں آئی۔ تے جے بارش بہت زیادہ ہوئی تے اے تے بوریاں رڑی جاسن سارا۔ یہ اساں وی اگے بائی رہے کہ اے تاں پہلی بارشاں چ ہی فیل ہوئی گئے۔ یہ بات۔ تاں اگلیاں جے کوئی تیز بارشاں ہوئیاں تاں فیر تاں مطلب تباہی مچی جاسی اتھے۔ یہ تھوڑا جیہا روڈ میرا اندازہ نہیں کرنے لگی کہ ٹائم کڈھسی۔ کیونکہ پیپ بنے نا، پلی دوئی بنی جانی سی نا، نیچا کھدائی ہونی سی نا۔ بہوں گزارنے پے، لیکن کوئی برداشت نہیں کرنے، پانی بہوں زیادہ ہے۔ 2 ہی گھنٹے بارش ہوئی نا، تے اس طرح حال ہوئی گئی ہے۔ پہلے والا حساب ہی ہے۔ سر، کوئی فائدہ کوئی نہیں۔ کوئی فائدہ کوئی نہیں، خاص فائدہ کوئی نہیں، پہلے والا حساب ہی ہے۔ کیاں کہ پلیاں بارشاں نی وجہ سے بنائیاں گیاں سن۔ سسٹم ہن وی سسٹم ہی ہے۔ سو سا سیم ہی ہے۔ سیم ہی ہے۔ پہلے وی سیم سی، تاں ہن وی سیم ہے۔ سیم ہی ہے۔ چلو۔ چلو، یا کوئی نکی موٹی بارش ہوئے تو اس دے وچ کچھ گزارا ہو جانا، نہیں تو ویسے کوئی نہیں۔ بڑیاں بارشاں واسطے نہیں ہے۔ بڑیاں بارشاں واسطے۔ اگر کوئی نکی موٹی بارش ہو جائے، اس وقت چلو ٹھیک ہے، پر بڑی بارش ہوئی نا، تے اے صورت حال اتھے پیدا ہوئی جاسی ہے۔ عوام آر پار جیڑی ہونی پی نا، او بڑی مشکل نال ہونی ہے۔ اگے اساں تکیا کہ پاپا اتھوں کس طرح آئے۔ اس گرائیں نے لوکاں نا اس روڈا پر لنگھنا مشکل ہوئی گیا اس بارشاں نے موسم وچ۔ بندہ پیدل نہیں جائی سکنا، تاں گڈی موٹر سائیکل کس طرح؟ اور اگر اس روڈا پر یہ جیا پانی جانا ہویا، تاں فیر بندہ اتھوں جاسی ہے کس طرح؟ او تاں سوچن وی نہیں گیا کہ میں اتھوں آر پار ہوواں۔ باقی بازار نی صورت حال بالکل نارمل ہے، او روڈ بالکل صاف ستھری ہے، اتھا پانی کونی کھلتا، پر اتھوں ساں جیسے ہی نیچے جاؤ نا، اتھا مچی وی ہے تباہی۔ بازارے تک تو بندہ یہ آخنا ہے کہ صورت حال ٹھیک ہوسی، پر جیسے ہی بن لینا، اتھا بندہ سوچ وی نہیں کری سکنا کہ اتھا یہ جی صورت حال بنی سکنی ہے۔ اس پلی نال پاپے ہوراں نا ہوٹل وی ہے، پتہ ہی چلی رہا کہ او وچا ہی ہے۔ پاپے نی چاہ نا تاں او اس پلی نے پانیاں نا رنگ سیم ٹو سیم ایک جیسا ہی ہوسی ہے۔ بڑے لیٹ آئے ہو۔ اگے اساں کی بندہ دودھ آندا ہوا سی بلتھی والی سائیڈ سوں، پتہ نہیں ہن پار چھوڑی گئے یا گھنی گئے نال۔ گھنی گئے؟ اچھا جی، پاپا ہن دودھ کاڑھی رہے۔ اج عوام نی خدمت کرسن گرما گرم چاہ نال، کیونکہ اج سیزن ہے بارشاں نا۔ اج پاپا 100 روپیہ وی کپ بیچن نا تاں بکسی ہے۔ پاپا ہن اساں خادم آباد نی عوام 100 روپیہ کپ۔ سوچو وی نا۔ پلی برابر پانی ہے نا۔ اے کتنے فٹ اس نی ہوسی ہے گنجائش نیچے؟ ایک گٹھ ہے، 2 گٹھی فرق آ۔ 2 گٹھی؟ ہاں۔ فٹاں وچ کتنی ہے؟ فٹ ہے، 12، 14 فٹ ہے۔ 12، 14 فٹ۔ ہاں۔ توڑو توڑ ہویا ہوا۔ بارش کھلی گئی نا، جے بارش لگی رہنی سی تاں فیر مطلب تباہی مچی سی نا۔ انہاں پاپے ہوراں نی دکان میں پوڑی تاں مسے آندی ہے راہ وچوں۔ اے وی گئی سی ہے۔ اگے اساں نے گمانڈ پلی چیک کرائی ہے، اتھا مچی وی ہے تباہی۔ بلے بلے۔ اگے پلیاں بنائیاں سن، ساں پانی نہیں جان گیا اتھوں، پر او پانی روڈاں نے اپروں ہی جانا پیا۔ او اپروں جانا پیا، تکو نا جناب۔ اصل وچ اتھاں ماڑے نیچے صفائی کونی ہوئی وی ہے۔ صفائی تے ماڑے خیال ہوئی وی ہے، کیونکہ اتھاں بائی نے نیچے پیپ اس نی جڑی گنجائش ہے نا، 304 فٹ ہے۔ نہ، اللہ خیر کرکے ٹھیک ہی ہو جائے، کوئی مسئلہ۔ آپو بنی جاسی قدرتی طور پر۔ آپ ہی قدرتی طور پر بنی جاسی۔ سمجھ صحیح ہو، آپو بنی جاسی، اللہ خیر کرسی۔ صحیح کہہ رہا، ٹھیک ہو نا؟ الحمدللہ۔ کے جا سوں آئے ہو؟ سیٹھی اکرم رانی۔ اچھا، نال ہی ہے۔ ہاں۔ میں سمجھا کوئی دوروں آئے ہو۔ نہ، نہ، ادھروں نزدیک ہی ہوں۔ نہانا نہ پیسی نہ پھر؟ جی؟ شیو کرانے صبح دا؟ ہاں، ویسے ہی نہانا پیا، ماشاءاللہ، موسم بڑا پیارا ہے۔ میں نہ نیچے پلی جانی یا سوئمنگ پول بنتا ہوا ہے، اتھا ہی نہاؤ۔ ہاں، ڈاڈا سوئمنگ پول بنیا۔ ہن تے سلو پانی ہوئی گیا، صبح بڑی سپیڈا نا پانی آ رہیا۔ صبح زیادہ سی اس توں؟ جی، بہوں زیادہ پانی سی۔ اصل میں بارش کھلی گئی، اس توں پہلے ساڑا یار وسیم ولاگر آیا سی، اس وی ویڈیو بنائی ہے۔ اچھا، اس بھی بنائی ہے۔ ہاں، تے بڑی سپیڈا ہی کسے چ پانی۔ اس ویلے بارش لگی ہوئی سی نا۔ بارش چنگی لگی ہوئی سی۔ باقی جیڑیاں دو پلیاں آئیاں نا، انہاں نی تساں کی صورت حال چیک کرانے کہ اس نی صورت حال کیا ہے، کیونکہ اتھا پلیاں اس توں بھی نکیاں ہیاں، ظاہر ہے اتھا جیڑا سسٹم ہوسی نا، او اس توں بھی زیادہ خراب ہوسی ہے۔ پانی جانا ہے اگے پلیاں پر، اے تاں میدان ہے، اتھا صورت حال تھوڑی جی بہتر ہے، پر اے ہے کہ ایہا پانی اگے جانا تاں صورت حال خراب کرنا۔ اے پاپے ہوراں نی دکان ہی ایسا راستے وچ۔ استاد جی کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے نا؟ ہن آئے ہو دکاناں پر؟ کہ جا اتھے کول رہائش رکھنے، کوئی دور رکھی بنے؟ کول ہی ہے۔ کیا صورت حال سی آج صبح، اس توں زیادہ سی ہے یا؟ نہیں، زیادہ پانی سی۔ زیادہ سی ہے؟ ہاں جی۔ ہن گھٹی گیا؟ ہاں جی، ہن گھٹی گیا۔ اچھا، اپروں بھی بارش بنتی ہے، گئی کونی ہے، دو ترے دیہاڑے دسے ہوئے نے کہ بارشاں نے دسن ہے۔ صحیح گل ہے۔ پھر اس کا مطلب ہے زیادہ ہی ہوسی ہے۔ زیادہ ہی ہوسی بارش۔ کیونکہ ایسا بڑی پلی بھی چیک کیتی ہے، اور سائیڈاں آلیاں بھی چیک کیتیاں، انہاں نے تاں اپروں پانی جانا پیا اس ویلے۔ صحیح گل ہے نا۔ کیا آخنے؟ بارش بہوں ہوئی ہے نا۔ بارش بہوں ہوئی ہے؟ ہاں جی۔ اچھا، اس طرح استاد جی بارش ہوئی بھی کونی ہے۔ صحیح گل ہے۔ جسا ہونی ہونی ہے۔ اے تاں درمیانہ جا کم ہویا۔ صحیح گل ہے۔ جے اس توں زیادہ تیز ہونی سی تاں پھر ملوں ماڑے حال ہے، دکاناں وچ پانی ہویا یار۔ صحیح گل ہے، پھر تے زیادہ پانی آئی جانا نا۔ اچھا، اس طرح نی بارش بھی کونی آئی ہے تاں پھر اے صورت حال ہے۔ باقی اس سائیڈ نی پہلی پلی نی صحیح صورت حال چیک کرائی نا کہ اس پلی نی حالت کیا ہوئی ہوئی ہے۔ اس پلی نے اپروں پانی جائی رہیا اور شناٹے مارنا ہویا پانی جائی رہیا۔ ادھا پانی ادھر جائی رہیا، ادھا پانی ادھر جائی رہیا۔ اے پانی سارا روڈا اپروں جائی رہیا، او پانی نالے وچ جائی رہیا۔ پر اے جا پانی ہے، اے سارا اس طرح اتھوں جائی رہیا۔ اے تاں پانی تاں ادھر جائی رہیا۔ نہ ہونے وچ ادھر جائی رہیا۔ اے تاں اتھا صورت حال بنتی ہوئی ہے خادم آباد نے برساتی نالیاں نی کہ انہاں پانی روڈاں نے اپروں جائی رہیا۔ اتھا تاں اس توں وی زیادہ تباہی مچی ہوئی ہے۔ اے پانی او اپروں آئی رہیا فرسٹ پلی سوں۔ اتھا تاں ملوں خطرناک صورت حال پیدا ہوئی ہوئی ہے۔ اے تساں صورت حال چیک کری کنو کہ اتھا نی کیا صورت حال بنتی ہوئی ہے۔ اے خادم آباد نی مین روڈ ہے، جیڑی ڈھوک ککریاں کی کنیکٹ کرنی ہے خادم آباد بازار نال۔ اتھوں اساں کی پتہ لگنا ہے کہ صبح نے ٹائم اے پانی اتھا تک سی ہے، کیونکہ اے نشان لگے ہوئے۔ ہن تاں پانی او بن کسے وچ چلا گیا، پر اگے اے روڈے وچ سی ہے۔ ہن تاں کس لہی گیا۔ پھر بھی اے صورت حال ہے۔ پہلے نی تساں سوچو کہ اس نی صورت حال کیا ہوئی ہوسی ہے۔ اے تاں پانی اے تک کھلتا ہویا۔ اتھا تک اے کس چڑھیا رہیا۔ اے نشان اساں کی لگی رہے۔ ہن تاں اے او اگے چلا گیا۔ راستہ سارا اس طرح بند ہویا ہویا۔ اے اس طرح راستہ سی ہے، جیڑی بنتی وی ہے اس ویلے بن۔ سمجھی کنو اے بن ہی ہے۔ اے تے نیچے اس نی صورت حال ہے۔ اے ویکھی کنو اے کیا صورت حال بنتی ہوئی ہے اتھے۔ گوڈیاں دے کول تو پانی آئی گیا اتھے۔ اے روڈ نے جیڑی اس ویلے بن بنتی ہوئی ہے۔ اگے اس نی صورت حال ایلی بنتی ہوئی ہے۔ بہت ہی بری صورت حال ہوئی ہوئی ہے۔ او دا اپر گراں آ۔ تساں کی گھر نظر آئی رہے ہوسن، اے اس نی روڈ ہے۔ اس ویلے اس گرائیں نا راستہ بند ہویا ہوا، نہ اتھوں عوام اچھی سکنی ہے تے نہ ہی جائی سکنی ہے، نہ موٹر سائیکل پر، نہ پیدل، نہ ٹریکٹر پر، تے نہ ہی بسے پر۔ ہن گھنٹہ انہاں نی خیر ہوئی گئی ہے۔ اگر بارش کھلتی رہنی ہے، اگر لگی رہنی ہے، تے اس توں ہور زیادہ بری صورت حال ہوسی ہے۔ اتھا بنتی وی ہے بن، کوئی پتہ کون چلی رہیا کہ اتھا روڈ سی ہے یا واقعی بن ہے۔ اگر منجھاں وی اساں کنی اچھاں نا، تے او اتھا بہی جاسن، او آخسن کہ اے بن ہے جی، اتھا ہی بہو تے اتھا ہی نہاؤ۔ باقی حکومت نی طرفوں وی نوٹیفکیشن جاری ہویا اس بارشاں نی وجہ سوں کہ دو دیہاڑے سکول بند رہسن، کیاں کہ بہت ہی زیادہ بارش نی وجہ سوں ندیاں نالیاں چ طغیانی نا خطرہ ہے۔ تے او اساں کی اج نظر آئی گیا کہ واقعی بہت ہی زیادہ خطرہ ہے۔ تے باقی ایریاں وچ کیا صورت حال ہوسی ہے؟ او تے ظاہر ہے اس توں زیادہ خطرناک ہوسی ہے، کیاں کہ انہاں ایریاں چ بارش وی زیادہ ہونی ہے۔ صبح نے ٹائم اے بارشاں نا پانی اتھا روڈا تک سی ہے، اس نے اساں کی اے نشانات نظر آئی رہے۔ اجے وی تھوڑا تھوڑا پانی آئی رہیا، اور جوں جوں ٹائم گزرسی ہے تاں اے پانی سارا اس نالے وچ ہوسی ہے، اس روڈا پر نہیں اچھن لگا۔ اتھا پہلی بارش وچ اے صورت حال بنی گئی ہے، تاں اگے سوچو اگلیاں جیڑھیاں بارشاں ہوسن، اور جیڑھی تیز بارشاں ہوسن، انہاں وچ اس کی کیا صورت حال ہوسی ہے؟ اس نی جیڑھی صورت حال ہوسی ہے، او زیادہ، ہور زیادہ خراب ہی ہوسی ہے۔ سکولاں چ جیڑھیاں چھٹیاں دتیاں گئیاں نا، او وی اسے وجہ سے دتیاں گئیاں۔ اساں کی چاہینا ہے کہ احتیاط کرنا چاہینا ہے۔ ویسے وی آخنے کہ تساں ندی نالیاں کول بالکل نہ جاؤ، برساتی نالیاں کول نہ جاؤ، کسے ٹائم وی سیلاب اچھی سکنا ہے۔ اے صورت حال تکی نا تاں تساں واقعی آپو آکھسو ہے کہ اساں کی ندی نالیاں نے کول بالکل ہی نہیں جانا چاہیے ہے۔ اے خادم آباد نی صورت حال ہے، باقی جیڑے برساتی نالے بڑے بڑے شہراں نے یا دیہاتاں نے، اتھا کیا صورت حال ہوسی ہے؟ اے تساں خادم آباد بازار نی صورت حال چیک کری کنو، اتھا تساں کی بالکل بازار صحیح سلامت نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اور جیسے ہی سائیڈاں پچھو ہے، اتھا جی صورت حال بنتی وی نا، او بہت ہی زیادہ خراب ہوئی ہوئی ہے۔ عوام شارٹ کٹ راستہ اختیار کری رہی ہے۔ نالے اس ویلے آلموسٹ ہی فل ہوئے ہوئے۔ انہاں نا پانی روڈاں نے اپروں جانا پیا۔ اتھا وی کچرا کنڈی بنی گئی ہے۔ اتھوں تساں کی ہر ایک قسم دی چیز ملی جاسی ہے۔ یہ پورے بازار سوں اگر پھری رہو تاں یہ جی صورت حال کونی ہے جیڑی اتھا بنتی ہے۔ سوچسو اتھا تاں بارش ہی کونی ہوئی ہے، تاں اتھا وہ صورت حال کسا بنی گئی ہے؟ اصل وچ اے ہے روڈ پکی اور نویاں روڈاں بنتیاں، جس کی وجہ سے پانی اگے پچھے چلا جانا ہے اور اے بازاراں دا پانی انہاں وچ جانا ہے، تاں اتھا اے صورت حال بننی ہے۔ اتھا ویکھو نا، پتہ ہی کون چلنا کہ بارش ہوئی وی ہے یا کونی، دستی پانی سکی جانا ہے، صاف ہوئی جانا ہے، سائیڈاں پر ہوئی جانا ہے۔